Angu-angu, dangu riki mata mbaha eti la ba ta patua mangarangi angu. Rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba nda tadi hanu puna i Miri, mala tama ya. Malangu pendu malangu nggau, nggau Miri Ala Ama maningu la awangu majangga. Kanadu ba u tutu uran rima kamal dangu lubau palakoi na luri mana parangu. Nahu Miri mbuhang manya ka la patingi rongu na pulu peka lii panau. Matarua kau butundaki pera mawar kamadan na matuamu kutu na pakiri ru na ujak. Amin. Angu mbuhanggu, na pulungu na padihanda la rina yana, welingu la mbuku Wasiat. Na pingina na paaingu dangu na luri nama-nama. Huratu Yeremia, na kaur 50, la mata 17 lupa la mata 20. Na pamanginjirunda, ya duya ka la mata 20 na wana: La rehi nuna, na Israelu dangu Yehuda napa yahangu danyaka welingu la njala, nadu nyungga napa paku dambanja njala da da tau pembada pamarang nyungga Miri mambada pani wana. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Wana i Desmond Tutu: Ndia ningu a luri nama-namu jiaka ndia ningu paaingu. Na uskup yiana la pamukarungu paranjangu hadangu dangu Nelson Mandela, ndumana la luri nama-namu la tau Afrika Selatan dangu pahalangu welingu la luri pakahika. Ya duya ka wanda, da tau mitingu manula dangu da tau bara manula ka peku marengga paaingu da. Na luri paaingu ndia ningu pandia mamuda ya. Nanyuna ndia ngalangu ana na tau kana luri manjaku jiaka nda na luri paaingu. Parihingu na paaingu welingu lai Miri na pakataku da da banjaru Israel. Ndia ningu a luri napa nama-namu jiaka nda na aija parai nai. Parai rukuna na panjala wikida hi na warunja lupa hi na paradaha parai banjaru hawiangu. Nanyuna na ai manja hi na payahanja welingu la njala da. Na wulaku beli la hi na pamangaranja hi na luri. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Nggara ya na pahilu hala banjaru Israelu, beri hau tanda ya ba na paluahanya na mbaha eti dangu panamu na la bunda bana na banjaru. Miri Ala na ainya na tau welingu la njala na hi na wuanya luri la luri nama pakanyurungu. Taka na tau ba na ngalanya ka na paaingu lai Miri lupa ngu duka ba na papiakangu la pamarengga paaingu la angu na patau la dalu luri. Na hidu eti rukuna papandoi angu da patau. Langu na taka ma pande uku mbotu. Taka nanyuna na luri paaingu beri tada ai pata huya na mangalangu papamalarta welingu la hidu katiunda. Lupa hi ta ngalangu pamangunya na luri la manamunya na luri la pahamu. Amin. Mala ta raya. Hala manya ka la patingi rongu na pulu peka lii panau Miri, mata arwa kau butundaki pera mau man on aruka mala dalba ma mbuhang la palaku ya la luri na pamau. Amin. Angu mbuhanggu, pukuna lai yana na pulungu na padihanda la rina yana. Ambu maromadu la pa-like, subscribe dangu matawa ba ta pangalanya na padihanda la rina yana la angu mbuhanda, bunda ba dangu ka na tau na mapawai lai Miri dangu na marinjungu la patanda ya i Yehu Karitu, kanadu nyuta ba ta marengga pandulangu la dalu ba ta bobaru ya na pulu nai Miri dangu angu mbuhanda la YKB matawa kana papurunda wai mangulu, wai maringu welingu lai Miri Yehu Karitu.